Tuna kan hmuh mek hi ringlotu kan tih, milem be ho ruai ṭheh a ni a. Hei hi an ngaihluin an ngai ropui a. An puja hun lai hian kar khat zet an zai khawm ṭhin a. Amaherawhchu a zai khawm a te hi mipui an ni lo va. Zai turin sawm bik an nei a. Team khat pawisa tam tak sengin an hire ṭhin a ni. Chu ho chuan an zai pawh hi an tui a, amaherawhchu an hla hi thunawn a nei lo va, chang khat chiah Hore Ramo Hore tih ringawt hian chhun zan zawmin chhum lo chat lovin a ri thei zawng zawng an ti ri a, an khawng ri bawk a, an thing ri bawk a, an zai ngat ngat mai a ni. Tin, an ruai ṭheh hi an hmingah prasad an ti a, tin, hemi an sem a tak buhchiar hi khichdi an ti. Tihian changel hnah chungah an ei ve mai a. Bazar lun laiah tihian an in line put a. Tawlailir bawm nei hian an nawr kual a, an sem ṭhin a ni, far duah duah a, a tui hnai vak lem lo. Mahse, an ngaihluin an ngai ropui a, helai hmun a rawn kal ve thei lo an chhungte tan pawh an hawn sak ṭhin a ni. Ṭhenkhatte sawi dan phei chuan hemi khichdi hian damna a keng an ti. Chuti khawp chuan an ngai ropuiin an ngaihlu a ni. Hemi a zaia ho hi thawmhnaw bik an inbel a, a chhungah te hian an inkulh a, tihian an zai a, chumi zai en tur chuan mipui an kal khawm a, an ṭhahnem thei khawp mai a. Tihian ding chungin an en ngat ngat mai a ni. An taima khawp mai. Tiang chuan hun an hmang ve ṭhin a ni. Chuan kar tawpah hian ruai chu an ṭheh ve ṭhin. Hei hi jalebi thar lam a ni a, a tui khawp mai a, mahse, a man a tlawm a, pathum cheng 10 an ti.